Bagaimana hukum orang yang membuat kue untuk acara ulang tahun? Dan juga bagaimana hukum merayakan ulang tahun dengan membakar lilin seperti yang terjadi di beberapa tempat pada zaman kita ini? Huköm peugöt kue ulang tahun. Innamal a'malu binniyat. Tanyong lé bak ureuëng peugöt kue nyan, peue geuikôt Nasrani, Yahudi, peue geuikôt agama. Karena dalam agama na jalur yang bisa mendapat pahala, walaupun di satu sisi ada menyerupai orang lain, maka dipisah oleh niat. Di saat trôk thôn taperingati lagèe peringati lahé Nabi sibunoe, untuk mensyukuri nikmat Allah, geutanyoe ka geupeulahé keunoe u dônya. Hana geupeujeuet keu kamèng, hana geupeujeuet keu keubiri, tanyoe geupeujeuet keu manusia, kan layak untuk tasyukuri nikmat wujud. Peulom 'oh lheueh na geutanyoe geuhiasi dengan nikmat iman dan Islam. Meunyoe tapeugöt kue untuk tasadduq, untuk bersedekah, mensyukuri nikmat geutanyoe ka geupeulahé lé Allah keunoe ateueh rhueng dônya. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah dapat menolak bala. Ke depan kadang na dalam ilmu Allah geutanyoe reubah Honda dalam udép thôn ukeue, berkat sedekah bak uroe taperingati hari kelahiran geutanyoe bisa tertolak bala. Tetapi, nyoe tapeugöt kue nyan töt lilén-lilén lom untuk ikôt sunnah Nasrani dan Yahudi, nyan di dua hadis hinan, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Orang yang meniru tata cara kehidupan orang-orang non-muslim, itu orang pun sudah dekat dengan non-muslim. Cuma hana geukheun langsung kafé, buet ka meukafé bacut. Teuma kan jeuet tatuka. Keupeue meucéh lilén hari tanyoe? Panyöt kan jeuet tatöt? Panyöt somprong na imeukat mantöng jinoe. Satu, dua, tiga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pruh panyöt. Oh, hana panyöt, ateueh ureuëng tapruh. Allahu Akbar, Allahu Akbar tabaca, kan teukeujôt jén, ka tapeuraya Allah. Tapruh. Nak bèk itamöng jén bak aneuk nyan singoh. Bisa dirubah dari tata cara non-muslim kepada tata cara kita orang muslim. Yang penting pangkai beuna, taneuk peubuet sesuatu beuna pangkai secara ilmiah, secara agama ditolak total, adakala ditolak tata caranya saja. Lôn rasa memperingati hari kelahiran tanyoe hana geutolak serta-merta secara total. Kaifiahnya saja. Jadi nyang toe-toe keu cara kafé nyan mantöng tapinah. Bersedekah, apakah kue, apakah apa saja yang namanya sedekah, geutuntut dalam agama geutanyoe dan jadi penangkal untuk bala-bala yang akan datang.